Horas ma ganupan. Awas na mangiti hu das au. Au hurang PD do au. Tapi PD tene. Halani au adong ai kelemahanku. Jadi i pardompakanku do, terus terang ma tahun, ijon do kelemahanku. Jadi anggo adong na mangida au ijon, kadang-kadang ma songon na rasa MC do diri, apalagi dihut hundul au pakon sama Sintua Abdi, sama si Antoni, Sintua Jonansen. Anggo riap hundul hanami, hurang PD au. Halani ai ma itongon pardompakan. On gado bani sahali gereja on. Marsalam ma ge, Damanik nini. Isalam muse, ham marga aha ham, Damanik nini. Inonoi hu atas. Ai anggo marga Damanik pardompakan inonoi lurus kan. Jadi penasaran bapa on, isalam ma homa si Antoni. Iyo, Damanik nini homa. Terakhir isalam ma homa ni sama si Abdi. Iyo. Asal botak gabe Damanik tene nini. Jadi lang tertawa bapa on, tapi lang tertawa ibu dia. Ai jai do, ai pas do mani na laho parmingguan. Ai ma sungkun nangkin ai hurang PD au. Cuman kembali hubani topikta, ai ma masalah parmingguan, ringgas parmingguan, ringgas nini. Jadi au adong do pengalamanku homa ni, pengalaman on i huta do on. Janah na i huta on pengalamanku do on. Jadi sonon, anggo adong sada inang pakon bapa, anggo inang on na hobian mangan jagal galot. Daging do galot. Rosuh tumang mangan jagal galot. Anggo bapa on hobi marmanuk-manuk, mamiara manuk-manuk. Bani sada panorang inang on termasuk aha do on, jago mandoding ge. Tapi jago mandoding angin-anginan laho partumpuan. Laho partumpuan ni parinangon. Hape parinangon on porlu uhurni ase inang on tampil. Tapi anggo adong jagal galot on, semangat mantong inang on. Sakilo pe buis tu bana, age lagi marnipi modom anggo mintor pa, e nang. Dai ham mantong on jagal galot ai, adong do ida burai dahai. Wah, semangat ma bana laho partumpuan. Jadi sada panorang halani laho hu juma ma sidea, on i huta do kejadian on, huta nami. Jadi laho ma inang bapa pakon inang on, pakon niombahni. Jadi i juma adong do pardayokan nasida. Jadi laho pahurhahon ma manuk on. Jadi jumpah ma galot ijai, galot. Botoh nasiam do galot kan, musang. Jadi tahun iporang nasida mantong galot on. Iporang. Hape lari hubani inang. Iatuk lang dapot, roh bani anak on iatuk homa. Hubani bapa iatuk. Lang homa dapot, mutar-mutar ijai galot on. Terakhirni malua ma hubani bapa. Jadi pakon lari ma galot on lang dapot. Aha ma nini inang on. Hape i huta nami ai baru pamilihan sintua. Hape sintua hape bapa on, hape baru tarpilih. Jadi tahun nini inang on ma. Parsuma do ham sintua hape. Galot pe lang boi tangkap ham. Hape inang on salah persepsi hape tene. Anggo inang hape salah persepsi ia sonon. Anggo ma gabe sintua, boi ma segalanya, termasuk manangkap galot. Iyo, nai do hape nini, termasuk manangkap galot. Ulang ma tarmarampilan, songon sama songon kaniae. Manangkap galot pe maningon boi ma sintua, serba bisa. Ai ma na salah persepsi hape. Maksudni ijon, anggo ma sintua hape bapa hape, inang, niombah in mandukung. Ai do si mantap hape. Halani hita kan baru pamilihan sintua. Ah, ai ma pasal ai. Au pangalamanku parmingguan, pertama i Jakarta on, songon cerita ni ketua nongkan ai. Au pakon abangku dihut au gereja. Bin, bin. Aku kurang kusiler bin do. Betul di sana ya. Ai nangkin ni persoalan, ai ise do wapeng ni Pamulang nini. Jonansen Damanik nini. Jadi au, asal kasus e, nanami ihapal anak nami ai do homa ni uhur kan. Harus ma tu gorak kai, pala harun nasiam ai. Jadi dihut pakon abangku do gereja. Jadi au kan lang adong pengalaman i Jakarta on. Tuhor lobei permen ai nini. Ase songon na permen anggo i huta ge i Jakarta on. Ah, biasa do ai kan manuhor permen. Jadi nini abang on, sekalian manukar duit nini homa, sonai kan laho gereja ituhor lobei duit. Jadi ituhor ma au on. Alak hu boto i Jakarta. Permen goranni, anggo permen i huta beda do i Jakarta. Tio ma ningku. Ija na adong on tuhor ma lobei nini, si sonon do ia nini. Untuk kan, anggo i huta pe bonbon do goranni ai. Ijon permen, alak hu boto ina. Laho ma hu warung ona udah. Pak, beli bonbon ningku. Tidak ada bonbon nini. Jadi gula pun saya sini lagi namun salah dua banan. Bu, ningku, ijai do ma inang na bakon. Beli bonbon ningku. Tidak ada bonbon, Pak. Itu ningku. Oh, permen nini. Jadi kita tahu berapa harganya, Bu? Jigo nini, hape jigo lang hu botoh sedia, hape 25 kan? Ada, ada kan? Roh ningku limpul saja, ningku. Oh, tahun limpul. Jigo nini tong. Aha maksudni. Jadi, akhirnya, nah, aku lihat mana dulu. Ipa ulah madu beli mana? Iyo, 25 do jigo nini. Jadi, laho ma hu gereja. Jadi, cerita ma homa ni i gereja homa ni kan, sama cerita na marminggu nongkan ai. Jadi sanggah gereja on, pas jumpah ma pakon hasoman. Ya, ai songon na jogal do jambulanni, songon na karas ni. Ai mase boha ningku. Hape anggo i Jakarta kan, aha, na marjogal do jambulan anggo baru-baru roh hu kota. Hape anggo i Jakarta on kan halus-halus do jambulanni. Dear do homa ni parsulina. Jadi anggo au songon na aha lobei, marjogal. Jadi, i dia baru tanda lae na marlae I perjalanan ni. Iya, jadi dua perjalanan on ni. Ija itu nomor lain ni kan. Untuk ni perjalanan. Tapi dong dua perjalanan, kalau aku waktu dua perjalanan. Aku waktu kita bisa dari mana inan. Perjalanan ke Bekoran, ada dong dua. Iya, dohon ni, rahuluan niku. Iya, lang dohon ni dulu do, tadi siapa main. Ada siapa nama ni dua? Ah? Lang. Halo. Jadi, partutur ma. Jadi anggo inang na mangutus ham, boru ai, boru Purba ningku. Jadi waktu ai partuturan pe lang binoto pe. Jadi akhirni i gereja on, au hinan minder-minder do pe au, age hu pemuda, age hu gereja. Halani bua ma na baru roh hu kota. Jadi sanggah songon cerita nokkan ai homani, bani sada panorang homani, sering do ma i gereja on isuru markor. Au lang ongga dihut markor awal-awalni, halani minder. Jadi ninuhurhu hal-hal na minder on bani partumpuan maningon hilangkononta do on. Ase sada tong hita tetap semangat. Jadi au pasal na marminggu on tetap pe semangat-semangat do nian akhirni. Cuman kadang-kadang halani hurang do pe hasoman, lang bahat binoto. Ai ma pasal na marminggu nokkan ai. Jadi pasal hu partumpuan. Jadi tong do inang nokkan ai homa. Asal hu partumpuan sering do homani mangapal ayat do ge, atik isuru mambaen tonggo, atik isuru mambaen marsahap. Jadi mambasa teks tong. Jadi bani sada panorang inang on isuru mambaen tonggo sanggah i partonggoan. Sanggah i partonggoan. Hape laho mambaen tonggo bana, i kantongna adong dua catatan. Sada tonggo sanggah pamasu-masuon, sada tonggo sanggah i partonggoan ai, ma ipersiapkon. Hape salah tarik. Martonggo ma hita nini. Martonggo ma hita nini, martonggo ganupan. Tapi lang hubotoh atap songon na biasa mambuat doa nokkan mangida. Martonggo ma hita nini, unduk ma ganupan. Pat gulipat, hatupat pat, hu dia pe madupat. Sai dapat ma pansarian nini. Amen nini. Tartawa do hasoman do sanggah martonggo. Jadi hape age pe persiapan ibagas partumpuan, lang boi salah-salah. Ya perlu do hita homa hape tene bijak dan perlu homani persiapan. Ai ma pasal ai. Nah terakhir on pengalaman ni bapa, kan bapa nokkan ai sin huta nami ai parmanuk-manuk. On mamiara aha? Anggo i gerejanta adong do na mamiara manuk-manuk. Saninangku Ja Bagus ra adong do manuk-manukni ai. Halani adong hu rumahni ai. Adong do manuk-manukna. Kebetulan bapa on i huta nami on mamiara burung beo. Tandai hanima do burung beo. Jadi burung beo on domma iajari 1 sampai 10. Jadi jago ma tong beo on. Jadi bani sada panorang mambangun jabu nasida, manaruh pasir ma. Patugah hape da nini. Intip pas do pasirni ai nini. Hape salah mandokkon beo on. Piga truk nini. Sada nini. Hape domma dua. Jadi icek ma tong, hape salah. Age pe domma jago burungni on tong salah. Ulakkon do sogot. Akhirni, ma piga nini, tolu nini, hape domma lima. Ah, siap ma ho nini burung beo on. Ihukum ma burung beo on, iparsilangkon. Iparsilangkon burung beo on, halani maringis ma uhurna mangida. Ai ma. Jadi iparsilangkon ma burung beo on sonon kan. Jadi halani rugi ma ompunganni on masalah pasir on, itaon tolu ituk, i dua itaon tolu, parsilangkon ma. Hape iparsilangkon, parsilangkon ni parsilang ni Tuhan Jesus. Iparsilangkon bapa on. Jadi sanggah iparsilang i, ya awal iparsilangkon. Isoli. Isoli ma ulu ni burung beo on. Samping. Iya. Jadi marsahap ma burung beo on. Iya, sarupa hita tene. Sama-sama iparsilangkon nini bani Tuhan Jesus on. Wah, na pe patung kan. Bapak juga kasus pasir ya, nini burung beo on. Kasus pasir makana diparsilangkon nini. Sip do sa, kan, na pe patung. Kasus pasir ya nini. Jadi sip do sa. Makanya, jadi sanggah marbuali, marsahap i burung beo on nai, ni aha on, roh ompunganna. Makanya kamu jangan bohong lagi, nini. Jadi akhirna burung beo on, itambari muse. Itambari, iajari, akhirna jadi muse jadi burung beo na bujur. Jadi sonari burung beo nai nini, ma jago marsahap. Indonesia Raya, ija cuma tidak, hape domma boi. Ai na burungni ai. Jadi ninuhurhu, au pe lang pala bahat. Ai nantuari do pe, nantuari sada mandaftar halani huida. Tolu hape na mandaftar on. Juara tolu di tangan ninuhur. Jadi, au sih mandaftar apa selalu kuning sama saya makan ya. Na penting artini berpartisipasi, maningon maju. Hape sebenarna nian, mangidah halani Purba Siboro, aduh asi, jago-jago ma tartawa do sidea ganupan. Laho mengundurkan diri ma nian au. Tapi maju terus. Jadi halani ai, sonai ma lobei. Terima kasih. Tuhan memberkati kita semua. Horas. Horas. Lang adong be na mandaftar sesuai hubani schedule.